Ah, jo mi soi cjatât benissim e no ai mai vût, stât dôs voltis, che soi stât, no rapît, che o jeri une volte in Burundi e une volte in Angola, però il zîr di mieze ore, une ore, jo o jeri za libar. Ma ce che ti cognossin, e a dipent cemût che tu ti compuartis cun lôr. Il sisteme che a vivin lôr, no achì, un europeo nol pò mai zudicâ, se tu siôr, se tu piçul, puar, no tu pôs zudicâ cemût che al vîf las fameis là jù. E dopo un detai che a disin, come che si sint achì, no, che a disin: il neri al è simpri che al bale, al è simpri che al cjale, al è simpri che a son a grops cussì, no è vere. Parcè che dut ce che al ven stât fat, costruît, sedi edilizie, sedi stradis o operis civîi o puints o ce, al è stât fat dai neris, eh. E li al pò vignî ancje un, no impuarte di indulà, no? E a i dan di bevi e di mangjâ, chel pôc che a àn a i dan. E dopo no àn, a àn ancje il sens da la responsabilitât, però fin a un ciert pont. E dopo si lassin lâ. Dopo a viodin che ator di lôr al è dut malamentri, cualchidun al disarà: «Ma cemût no àn nuie ce mangjâ che a è tiere come cheste?» A no ven, a no è. A son paîs che al ven di dut, ma a son paîs che nol ven. Parcè che prime no jerin, a jerin cualchi vuere, come chê sù là jù, i prins agns di prin, al jere, sì, a jere cualchi somosse ca e là, invezit cumò al è propit mâl. Li a passavin pes cjasis la sere, di gnot o di dì a lavin tas scuelis, a vedevin un frut di 10, 12 agns, chel che si svilupe plui prin o dopo, no? Vedevin un tic grandut, dopo lu cjapavin. E dopo lu cjapavin dentri, lu tignivin, cjapavin 100, 200. E ju cjapavin, ju metevin dentri intun grant recint, no? E li ju istruivin un pôc, e dopo vie, op, sul front a combati. Tal Congo Brazzaville compagn. Congo Brazzaville al jere za un paîs che al jere za abastance ben. Avevin agricolture e dut che a podevin salvâsi. E je vignude la vuere ancje li, a àn distrut dut. Come no vuei discriminizâ chês atres razis, però la raze nere e je une raze, a impare subit la lenghe e dopo a son tant volontariôs par lavorâ. Come par lavorâ a son bravissims. Il clime al è mondiâl. Seben che tal tropico dopo a son plui malatiis, dopo jo o ai vût fortune di vê cjapât nome dôs voltis la malarie. Dut ce che si mûf su la tiere a mangjin. Lis termitis, che a son chei che a fasin chei grums di tiere. Dopo a son lis larvis dai scarabeos, serpints, che a son ancje bogns, che al è il serpint, ma se al è serpente boa, al è un, come mangjâ, no sai, il pes, chel pes grant, al è bonissim. E invezit a je francês, portoghês, spagnûl e l'inglês. E dopo lôr a cjacarin la lôr lenghe, ma vivint cun lôr a contat, tu imparis, insome, a dî simpri chê peraule che altre, sì, si impare. E si di mandâ jù chei sbêçs che a mandin, chei aiuts che ancje dute là in, no ducj din alc. Se a lassin jù, no, di chei che, insome, lant jù di chei, puartâ i bêçs là jù. E dopo cirî di fâ alc là jù. A rivaressin a fâ alc. Plui che no forsit a dâju ai capos di govern o a chei che a son responsabils. O ai stât mês, mês ancje bessôl jo fûr, lontan, a 150 chilometris fûr, che vi davi la sabide e la domenie, cioè, dopo i vivers e dut nus puartavin za da la capitâl, no? Ben, vivevi bessôl trancuil cun chê int là, come che i ves vivût achì cun chescj achì compagns. Il mâl d'Afriche, come che a disin il mâl d'Afriche, lu ai vût cetant. Sâstu, mi plasarès, e pensi, vedìn, parcè, sâstu, se no mi colpìs cualchi acciacco, prin di murî mi plasarès tornâ, no in ducj i paîs, ma in cualchi paîs tornâ a passâ. Partissin a pît, fruts, gamelis, ce che a puedin cjatâ di mangjâ e a van a preâ, e cuant che a prein, a prein. E nol è come nô che preìn, a 'nd è tancj che a van in glesie, no, par cjacarâ, o par cjosolâ, a son propit a prein par preâ, parcè che a crodin. E che il Signôr al varès di dâur une man. Eh?